Wɔkɛ wɔkpekpelɔ ni baatsɔ, ni baama wɔ hospital lɛ eha wɔ. Maŋ nɛɛ, yɛ mɔ yɛ ya, Concord. Tsɔbɔi! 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 Wɔnyɛmɛi! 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 Wɔteŋ mɛi kpɛ ni gbɔdɔ mɛ na wɔyɛ fa biɛ nɛɛ sɛ wɔtsɔ biɛ jɔɔmɔ. Ni wɔwɔ le polyclinic. Abra wɔle je nurse. Amɔ to mɛ kɔni yaa nɔ yɛ biɛ. Amɔ to nɛɛ. Kɛta fɛ tsɛ. Please come back. Please come back so I can see. Please come back small. Go back small, please. Go back small. Go back. Go back, please. Go back. Go back small. Johnny, Johnny. Ofainɛ, nyɛyasɛɛ fioo nyɛ. Ofainɛ, nyɛyasɛɛ fioo nyɛ. Ofainɛ, nyɛyasɛɛ fioo. Okɛ, okɛ mic. Wala, wala, nati. Yes. Kɛ ba je sɛ baba. Wɔkɛ lɛ fa nyɛyasɛɛ fioo. Fina, hemɔ mic sɛɛ ni oye. Fina, hemɔ mic sɛɛ ni oye. Fina, hemɔ mic sɛɛ ni oye. See, abeg, just hold down. Eba fire. Nyɛyasɛɛ fioo nyɛ. Yeah. Are you going to do it? We are not ready to receive it because they said the minister supposed to send somebody if he's not coming by himself to come and receive it. So they are not ready to receive it. They've not been directed. Oh, hold on, listen. They've not been directed to do so, and we cannot just read it in vain. So we still need somebody to receive it. We still need somebody. Otherwise, we go back and start shouting around the area. Trouble, and then we scatter again. Who is communicating with the minister anyway? So that somebody might do that for us. But up to now, why are they not here? Yeah, I'm a... Amɛshɛ biɛ, they almost here. Ofainɛ, nyɛyasɛɛ fioo nyɛ. Ofainɛ, brothers, nyɛyasɛɛ fioo. Amɛyɛ wɔsɛɛ, kɛ amɛyasɛɛ, there's no way we can move back. Come on, come on, nyɛyasɛɛ fioo nyɛ. Brothers, nyɛyasɛɛ fioo nyɛ. Okay, mɔ ko baaba damɔ here, then you don't get anything. Why are we here? So, yeah, you can't arrange me here. That's why come back me here. If the mic is then I'll use it. Or you want to come. This arrangement, I can't do that. We are President, don't worry, my sir, don't worry, right? Balance is right. This one. That's in front of. Oh, okay. Most important thing, I want to be. Bow down from this side. See, go, come on and bow down from this side. Go down. Go down from this side. From this side. Now stretch your hand. Hey, Asa, you just go down. Look at what Mike. Yeah, this is where they buy. Hello. Hello. Machine here. Concord. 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 Yaawo mic. Yaawo mic. But that's the only way. Because if you are having the mic, you can talk over. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Akɛ agoo. Kɛkɛ madamɔ Coalition of La Associations nɔ, ena jia. Ni mada maŋbii fɛɛ shi akɛ nyɛbɔ mɔdɛŋ ni wɔfɔ nine wɔtsɛ nyɛ, nyɛba ni nyɛbawa nifeemɔ nɛɛ, enɛ tsɔɔ akɛ shi maŋ he suɔmɔ yɛ nyɛmli. Bianɛ wɔmɛ minister kɛ shishibii ni amɛba, akɛ shi fioo abaashɛ biɛ koni amɛkɛ wɔ awie. Matsɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ nɔ ni mada wɔ media bii ashi akɛ amɛ hu amɛba ni amɛbaha ni nɔ ni wɔfeɔ ŋmɛnɛ nɛɛ, atswa he adafi aha wɔ ni je kɔji ejwɛ fɛɛ anu akɛ shi aye La mɛi awui, agbe wɔ, wɔŋ gboi ni amralo eku ehiɛ efɔ̃ nɔ. Esumɔɔ ni maŋbii agboi. Ni yɔɔ nɔ ko akɛ shi enɛ crime against humanity. Akɛ aje gbɛ ni agbe wɔ yɛ La kɛ ekpokpaa nɔ fɛɛ. Mada polisifoi lɛ hu amɛshi akɛ, be sane nɛɛ wɔkɛ amɛnaa jogbaŋŋ. Nɛkɛ wɔya, wɔnyiɛ amɛnɔ, wɔya wɔba. Misumɔɔ mata, shi amɛbɔ mɔdɛŋ. Wɔkɛ naagba fioo yakpe mɔ nɛɛ. Shi naagba fɛɛ sɛɛ, amɛtsu amɛnitsumɔ jogbaŋŋ. Wɔkɛ shidaa ji amɛnɔ. Dani minister baashɛ biɛ loo egbɔmɛi baawie, maŋɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ maha wɔ honorable member of parliament ni ekɛɛ wɔ nɔ ko kuku. Dani agbɛnɛ makane wolo ni wɔhiɛ ni wɔtu wɔha minister. Ewɔ honorable, kɛɛmɔ maŋbii nɔ ko fioo. Dade Kotopɔŋ. Dade Kotopɔŋ. Dade Kotopɔŋ. Maŋɔ hegbɛ nɛɛ ni mada Tsɔfelɔ shi jogbaŋŋ. Akɛ kɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ekɛ wɔ. He ni wɔdamɔ nɛɛ, wɔdamɔ La General Hospital lɛ ni akumɔ ehiɛ. Ni akɛ mla wo gbɛ nyo kɛha La Dade Kotopɔŋ bii. Wɔkafo ko shi kwraa akɛ abaama hospital lɛ aha wɔ. Kɛ wɔfɛɛ wɔbaakai yɛ March 2020, Nana Addo, His Excellency, the President of the Republic of Ghana, ekɛ La Dade Kotopɔŋ Municipal Assembly bii fɛɛ tsa yaa ni abakumɔ La General Hospital lɛ, ejaakɛ amɛkɛɛ efee weak. Wɔnaa akɛ shi wɔgbɛkpamɔ ko ji akɛ nɔ ni yɔɔ he ni baanyɛ atsu nii lɛ, amɛbaashi no amɛha wɔ. No sɛɛ amɛbashi nɔ ko akɛ sod cutting yɛ August 2020, akɛ abaaje construction. 2022, sane ko ebɛ ni ti ko na bi la ni akɛ mi. Ni nɛɛ ba, eha wɔna shiwoo akɛ hospital lɛ etsɛŋ tsɔ abaaje shi. Ni lɛɛlɛŋ yɛ nakai gbi lɛ, in leadership NDC minority floor of parliament, akɛ tax exemption kɛ equipment ni akɛba akɛbaama hospital lɛ. Anyɛmimɛi hii kɛ anyɛmimɛi yei, akɛ mɔ ni hospital lɛ country nɔ, ŋkɔmɔ da kɛ support akɛ shi aha tax exemption lɛ. Ni wɔkɛ hospital lɛ equipment ko bɛ jɛmɛ. Mada nyɛmimɛi fɛɛ ashi jogbaŋŋ akɛ wɔfɛɛ wɔfee ekome, ejaakɛ jeee mɔ kome sane ni. Mɔ ko sane, mɔ ko sane ni. Ŋmɛnɛ, wɔmaŋnyɛmɛi, wɔmaŋtsɛmɛi, kɛ nyɛmimɛi hii kɛ nyɛmimɛi yei, wɔfɛɛ wɔnaa eba kpeshi. Wɔkɛ His Excellency John Dramani Mahama, Dade Kotopɔŋ bii fɔŋ tsɛ wɔ. Wɔkɛ wɔŋ fioo sɛɛ, wɔnaa fɛɛ ni 2024, wɔkɛ oshiki fɔŋ, wɔbaafɔ wɔha bo. Wɔnaa fɛɛ ni bo nɔ mamɔ hospitals yɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, Ridge Hospital, Dodowa Hospital, University of Ghana. Wɔgbɛ eba. Wɔgbɛ eba shi.